Sehingga istilah hitu mepal te piring, gelas, ya. Cebak hang. Cebak hang, suke inung. Neka caru dungka keta piring. Neka caru dungka keta piring. Boto hang lain tanas. Bangkong ka. Anu, ya, cu ngasang, caro ngasang nana. Nggitu kole se manga anak bara wa tuka. Boto inung lain saung, ole. Ho. Boto hang lain tana. Inung lain saung. Inung lain saung. Cebak hang. Ho, cebak hang, suke inung. Suke inung. Nah, turung cemol ga. Turung cemol, salang kole. Boto manga rambak melo saung. Tuak. Itu boto kio ka. Oh, boto rambak melo saung. One mose kain kilo anak. Ita bangkong ka. Caro ngasang nana, caro ngasang nana. Eka keta hemong caro ngasang. Ai intina poho dipegang nga, iya, situ nereha. Ngaji lan secu. Si anak, anak nereha. Ngaji lan secu. Boto manga rambak melo saung di sebu. Ho kole kaku anak rona. Kut bayang bak. Bayang bak ya, boran tunas. Kuli se itu nga, ole. Temek wa, mbau reta. Wake caler ngger wa, saung bembang ngger eta. Cing ngger sili, wela ngger peang. Pepen pecak, pepen belas, sili-sili pisi, sili cing. Neka rambak se, neka ngasang melo saung. Ho, kut anak rona. Boran tunas lah. Bayang bak. Pajung redung mbau. Pajung redung mbau. Pajung redung mbau. Itu go'et. Cala manga tikel sobiring. Usang mela rebunta. Kut mangan ngasang apa. Siong agu menes. Bangkong dami. Caro ngasang enu, caro ngasang nana. Ole, ho'o kami anak rona. Sembeng te deng lami buru mese. Caka lami buru warat. Kuli se neka manga rigo siong, neka ngasang tungku buru. Neka ngasang apa, ringing tis nepo leso. Caka lami buru, sembeng lami buru mese. Pajung redung mbau. Itu lepa rakin la. Ho kole. Lipa. Bengko menes. Oh. Boto mangas ngasang ligot siong tungku buru. Oke, lama bakal. Enu ci ngasang. Enana ci ngasang. Boto mangas ngasang ringing tis, nepo leso bisa pida leso. Caka dara panda, condang ngasang kolam. Rumah ngon robes lami. Bumung poni mut lami ngasang anak rona. Robet te kono lami. Laci kumbu te kepeang. Ho lipa. Lami ngasang anak rona. Oh. Neka ligot siong se, neka ngasang tungku. Cala maceng kanga ta menang. Ronggo ta do'ong. One mai salang kawe hang se. Oh, kope lami terang. Tetas cengkang, tetas cengkang, kantol karot. Boto manga ronggo do'ong salang kawe umur. Boto caka salang kawe hang. Ho kope lami ta anak rona. Berus kita. Berus. Ila pu. Boleh itu kah? Ya, itu buka. Ya. Bale diha kah, lanjut buka lihat. Ya. Pokok kali buka. Mantan samar diha lele kurang lebih 10, ya. Sekolah sona tanggal pira bulan kulu ngasang apa. Ciket kina bal kaban ngasang anak kami ngasang weta. Ya. Ya, bang caro ngasang bang. Ya. Ole. Ho nengkul kami mangarang. Ngajo besar kami nengkul kali. Oh. Lela itu. Porong nengkul tempatnya bapak es. Oh. Di kalais. Borok kete golo, te bobok, bukin se, lama bakar. Neka ngasang ligot siong, neka ngasang tungku buru. Dan seterusnya bale se. Oh. Pokoknya ikut cemol, kata ya, cemol kah? Intinya kat bale ya, buka cako lorong apa ya? Oh. Balik kata, oke, kata. Kole dapat. Ho ne lipan lami. Kalimat terakhir. Iyo, ho ne lipan lami, pentanalan, holancung. Ho lipan kole dami. Iyo, ho lipan lami. Pentanalan, holancung. Hoa pentanalan, holancung. Langsung sing. Sing. Oh. Nggitu kole bo nau. Oh, gitu. Oh, gitu. Harus mah kalimat hitu, kalimat penutup hitu ya, perlu belajar lah sangat lawan itu tanah. Poli hitu te ga, poli dihan ga itu lele ga, itu ne nau hio bo kole. Nau. Ase kae ga. Ase kae. Nah, cakon nggitu kole. Oh, iya, iya. Nah, gitu terus cakon. Nah, hanya beda-beda goet bokai bajol lah, jalur dia itu ga, jalur ase kae itu ga. Iya, iya, iya. Nau. Ah, wale kole ini hia sina mai. Poli dihan, itu len, pa'ang olo ngaung musi. Ngaji dah, cama kir ngaji. Cama kir ngaji. Nah, poli pa'ang olo ngaung musi, anak wina. Anak wina ga itu, anak wina apa? Cara dia anak wina ho tu ngaji. Anak wina ho. Co tadi ngaji tu. Anak wina ho. Ayah malaikat pelindung buat. Beda sa anak wina. Anak wina. Anak wina. Anak wina ko tadi? Olong anak wina. Anak wina. Olong anak wina situ di. Coba mungkin contoh kita tu mungkin. Anak wina neng tega. Teti lihat kari namai, lepang di sana kah. Yo, nggitu kole kamping ite ngasang anak wina. Woe, pangasang. Ai punga guang kali tenan ngerlang paran baru dan. Oh. Ngecek paran baru. Lapar cuma camuba, ya, lumpur camubur. Main tu main tu lo, ole. Pasi sapu tite, selek kope, benar bantu kembaru. Ya. Pung di tengah santomo tanu banalo, mata pentana curu poli lo tu. Polis ni situ lite ne bisa. Ya. Widang di'a lami tite lo, pentana nembar, tiba liste, kapu gunakas. Main itu main, bantang cama kole tite, reje lele. Bantang cama di tetangga, sekola satu bulan. Kulit temingke ole, lempa ami tite le mai. Ya. Nah, baru sih. Ya. Cikat kina wagal kaba ho'o ne lempa ngga. Ya. Dua bulan, gitu. Remongol song ka pasang tetangga. Ole. Kut asang tongga, cikat kina wagal kaba ga. Lale langsung sili. Lepara lah. Jadi ya. Ngong kamping ite ngasang woe, gitu. Ya. Ngaji cama laing kole te. Lale paran. Bayang sanggo, cikat kina wagal kaba, lale langsung sili, dara bai ponggo, ya, anak ine wai kami, anak ata rona dite. Ya. Jadi ya, oh, hotok rami. Ah, di sini. Wale ni. Ah, wale kole dise sina mai ngaji kole. Ya. Yo, mana ne wale, ya, ngasang anak wina. Ya, hotel den tu kami sih. Ya, juan tu ka koe, aina hotel te yo. Ya. Punga bangkan anu, galau paran, baru jit moring, kerja paran, kole baru dah. Ya, bola ni cuma apa? Cuma camu baru tu koe, lumpur camu umur. Badar bakam itu, baru pasi sapu selek kope. Tenung tumbuh benar betul. Bantang pertanda cukup pernah lupa. Widang di'a lite, kamping ami, kapu gunakas lang. Ya. Main itu main dulu, ole. Lan lain kami pakat mangalan. Angan ni bantang cama tanggal, sekola satu bulan. Kut cikat kina wagal kaba ho'o ne ngga. Ya. Mole so tentu berapa kerkian. Lepara neng langkon tu, wonga, keng caman kali lela. Biasa ngapa, biasa so, ubara, umur sedang sangat. Anak ata sua di tendereha. Ine wai, ata rona. Ole. Poro ma ne pateng wa waes, neka laes. Worok eta golo te bobok. Poro bisa kali ga ba kecalan reba sambil bangun. Lebih lele pasana apa segala macam palet ka. Jadi ya. Yo, kari kali te sina mai. Yo, tema cela ku celan. Rebang kul ami. Pentana lang. Ho kole baseng dan. Tema cela ku celan. Tema cela ku celan. Ho kole baseng dan. Pentana elat, ho, waseng. Waseng. Oh, harus itu kalimat penutup. Poli hitu ga, turun semua ole karya anak rona gitu. Ata menarik, nah, ata cako ya, ata perlu kole bota, pemirsa, punya ase kae apa, pa'ang olo ngaung musi ho. Cara dia ngaji pa'ang olo ngaung musi kole te kan. Golo ter lonto. Iya. Gitu. Ngajir pa'ang olo, itu, ngajir pa'ang olo. Co kita kena dihan ngaji itu. Kalau bo cako one mai bo hitu kin. Bo cako one mai. Jadi maksud ya, wale dia co tegi kamping pa'ang olo ngaung musi one cako kari ho te ga. Apa saksi lain lihat pa'ang olo ngaung musi. Oh, iya, iya. Co, contoh, contoh. Boto manga itang diang koles, boto manga paintai. Oh. Anak gami, anak kole tite. Anak ine wai, anak ata rona. Itu apa, nah? Ngong ite ngasang ase kae, ya, golo lonto beo kaeng kali ta. Pangaguman tu ca natas labar ca beo. Ole lepara lanta, ngaji ko cama laing ite kali. Lepara cikat kina wagal kaba ho'o. Kamping ngasang anak ine wai, anak ata rona. Kulit seku kali. Neho pateng wa wae, neka laes. Neho ke worok eta golo, te bobok. Uwa gula bok leso lebe le pasana. Anu ngata kau lo. Senang terlebih. Bisa kali ka. Dua hanggula ku kesta. Remohang so paeng sing sanga. Tela galang ka boka. Di kole luse jengok ngasang lo bai. Bakecalan lo ngasang pemerinta dan segala macam. Iya. Hitu rebang kamping ite, hitu rebang kanang kepok tuak laing. Wale na sina mai. Oh, coba wale dihan, wale dihan ne ko ga. Ne hokat lut ko ne, dia apa ni sina mai? Wale dia ta, lonto golo, pa'ang olo ngaung musi ko tegi. Oh, mana ne wale agu tanga pa'ang olo ngaung musi ko, dami pa'ang olo ngaung musi. Ya. Etar ngaso watu, ya, ulun le wain lau. Ya. Cama lonto golo, kaeng tana. Cebe ho. Ai boko pongo bangka nole te. Lani benar batu, ya, baru pasi sapu selek kope. Ngasang woe hitu. Ite, nggak weki kami te, bantara aja. Kut bantang cama. Manga ranga kul ni kami. Main tu main tu bantang cama kole tite. Reje lele kamping agu anak. Kut cekol sunat tanggal 3 bulan, cikat kina wagal kaba anak ine wai dite. Galabang kuat te, kole ne ngapa? Kali nggak weki kul kami te. Ya. Bantang asa raja. Ya. Kut ce mai kali kami. Boko one kali ga? Manga ranga gami. One gula ho'o. Lonto tiara, lonto lami loce dite. Tegi kole kali dite boka. Ya. One lale parit, ku ngaji cama laing lami pa'ang olo ngaung musi. Ite, nyo ngaji lami ne kol. Poro ma, anak ata suan dari hati. Ine wais ata rona. Caro ngasang. Porom ise kali. Ole. Neho pateng wa wae kos. Neka laes, neho worok eta golos te bobo. Kudu mo sili ise kali ga. Ole. Neka ngasang ringo cios, neka ngasang tuku burus. Poro ma. Acer nao kita kasi. Basa bunu. Kudu ise kali ga. Lebe le pasana. Anu ngata kalos, anu ngata labo. Neho bali suki bo. Semua laing ga. Neho ra kari ite kasi nama ite. Yo. Tema cila. Tema cila ku celan te. Lepara lang te. Ho kole langsung lami pa'ang olo. Keren, set. Ah, baru masuk da anak rona hio. Terakhir. Terakhir. Di, ho, terakhir. Ho dia perlindungan. Terakhir adat ho tuki anak rona. Anak rona ho de tambi ise di ngaji ho. So, kete dia mungkin hitu kete dia perlu. Angkom apa, tahu nggak jipi ho'o tong. Oh. Anak rona ho'o. Duhu anak rona ho'o. Dah, mangko contoh, ite, one sih. Kari so, ini mulai one kari main. Sina ni kari de anak rona. Yo, nggitu kole ya. Madis kita di hau ho'o. Kari kamping ite ngasang apa ti. Anak rona. Ya. Sapu mese likalangkas. Te, ai sini te. Ngasang, ende mamis. Ai danong pungu bangkan te. Ya. Ami ngasang anak koa. Woe apa umpama dis. Usur tur kami danong, kamping ite ngasang de ema. Amar banggang, pujut musa kacangkeng. Tegi nai ngalis, tukang enggak. Kut kawe lami ngasang beka buar. Kudu wecak, kudu pe'ang wela kami, pe'ang wecak. Pe'ang, sili-sili wisi, sili-sili cing. Jadi ya, itu neng danong tiga. Ya. Sai les ke danong, sai sina skeng da, tegi kamping ite ngasang de ema sapu mese likalangkas. Ole tebar wuan kami wecak. Bisa guna ine, wangkong dite anak kami ine wai. One gula ho'o kali ga, kudu adak ngasang apa tong ga. Cikat kina wagal kaba. Lale langsung sili dar bai pong. Pateng wa wae sini kalai, worok eta golos te bobo. Tegi bagula bokeso, tegi ngasang ne kali gosi onto kubur. Poro bekole ulu saja kok masalah bai. Iya. Poro wake caler ngger wa, saung bembang ngger eta. Poro ise kali ga. Jadi ya, neka keta manga ngasang. Tana cua tukang rono itu. Itu dite ngasang de ema. Ngaji dite ngasang de ema. Sapu mese likalangkas. Latu lale para cikat kina wagal kaba. Tera bang kanangan. Tepo, tuak laing. Cendeng. Balen lagi. Balen cendeng, balen yang ngaji hasil meeting. Yo, ne ho'o adak ngasang anak rona niko. Itu, yo tayo bo. Ya. Bunga ke bangkas me danong. Ya. Met ngasang anak apa hitu? Ya. Bancar. Ya. Usur lutur me danong. Ya. Hamar banggang kamping kami ngasang de ema. Ya. Tegi beka buar. Ya. Tegi neng danong. Ole, kedua, tebar wua meta wecak wela. Ya. Sili-sili wisi, me sili-sili cing. Ya. Pepe'ang wecak, pepe'ang wela. Ho'o ne ga. Jadi ya, bilang di apa terjadi? La, sempol ema, kamping me ngasang anak lah. Bisa guna ine wangkong. Ine wai. Kali buku ho'o ne ga, cuma camu bane. Rumput camu nggur. Hang kape pakat ma ngakos ne ga. Boes mi anak kami. Cikat kina wagal kaba anu kula ho'o. Puring ke betul kikul kami bantara raja kan. Kut mangarang kami ngasang anak rona. Ya. Ini pada ami kole ne. Ngaji cama laing lami. Lale parai. Ya. Bahan poli ngaji. Poli hitu ga, kempeng lale para itu. Tapi ngasang anak rona itu. One mai cikat kina wagal kaba. Hoba koles. Hitu di mulai tong caca. Oh, sili one lutur itu ga. Hoba koles. Kope. Mampu ne mai kope. Apa betuan kope? Oh, harus tumbur ya? Apa? Kope. Oh, kope. Iya. Cau lia, harus cau kope. Oh, kope. Lamit anak rona. Salang, kempeng lale para. Kope, tetas cengkang kantol karot. Tetas cengkang? Tetas cengkang kantol karot. Kantol. Kantol karot. Boto doong salang kawe bombol. Boto caka salang kawe. Kuli sening kali, wangkong gak. Ine wai, ata rona. Ya. Ya, hitu ngasang ine wai, ucing ngasang ata rona. Ya. Neka doong salang kawe bombol. Neka caka salang kawe hang. Kuli se kali ngerolon itu, ole, kempus betek, kulis, buat buat. Cara macang kang kata menang. Ronggo ta doong. One mai salang kawe hang ise. Oh, kopi lamin tenang. Tetas cengkang, tetas kantol, kantol karot. Boto manga ronggo doong, salang kawe umbus. Boto caka salang kawe hang. Ho'o kope lamin tenang. Baru sudah. Baru. Bila pu. Boleh hitu ka? Caca aja. Iya, caca. Boleh apa? Itu. Sesuan. Hitu le parakin la. Ho'o kole. Lipa. Pengko menes. Boto mangas ngasang, ligot siong tungku buru. Weki lawa bakal. Enu cei ngasang, nana cei ngasang. Boto mangas ngasang ringing tis, kempel leso, pisa pida leso. Caka dara pami, condang ngasang kolang. Rumah ngon robe sams. Bumung poni mut, lamit ngasang anak rona. Robe te kono lamit. Loce kumbu te kepeang. Ho'o lipa. Lamit ngasang anak rona. Neka ligot siong se, neka ngasang tungku buru. Hitu le parakin la. Ho'o kole. Lipa. Pengko menes. Boto mangas ngasang, ligot siong tungku buru. Weki lawa bakal. Enu cei ngasang, nana cei ngasang. Boto mangas ngasang ringing tis, kempel leso, pisa pida leso. Caka dara pami, condang ngasang kolang. Rumah ngon robe sams. Bumung poni mut, lamit ngasang anak rona. Robe te kono lamit. Loce kumbu te kepeang. Ho'o lipa. Lamit ngasang anak rona. Neka ligot siong se, neka ngasang tungku buru. Sesua lain duang kole. Ho'o kole. Loce. Loce. Kut tae. Roben te kone lami loce kumbu te kepeang. Kone loce laing. Ya. Kumbu ngasang menes. Ya. Boto manga, ligot siong tungku buru. Boto manga ngasang, siong ke menes. Ya. Ole mose ise. Tu ise kali ga ole. Tebar wuas, wecak welas. Cing ngger sili, wela ngger pe'ang. Sili-sili wisi se, sili-sili cing. Pepe'ang wecak, pepe'ang welas. Nyolaing cili ta ci keta kali si. Mose dise, dalai tabang. Oh, langar. Tebar bua, becak bela. Rentek lobo kecep, raga lobo sapo. Itu isyarat tanda krona. Oh, itu kali sio. Ono ya, itu benda-benda jelas bahan sio. Poli itu, ce salang kole. Oh, kole. Mangko. Kole pajung. Oh, pajung, pajung. Pajung. Oh, kole. Pajung. Redung mbau. Pajung redung mbau. Pajung redung mbau. Itu goet. Cala manga tik leso biring, usang mela rebunta. Kut mangan ngasang apa, siong agu menes bangkong dami. Caro ngasang anu, caro ngasang nana. Ole ho'o kami tanda krona. Sembeng tedeng lami buru mese. Caka lami buru barat. Kulise neka manga rigo siong, neka ngasang tungku buru. Neka ngasang apa, ringing tis na polo sos. Caka lami buru, sembeng lami buru mese. Pajung redung mbau. Pajung redung mbau. Pajung redung mbau. Pajung redung mbau. Itu goet. Cala manga tik leso biring, usang mela rebunta. Kut mangan ngasang apa, siong agu menes bangkong dami. Caro ngasang anu, caro ngasang nana. Ole ho'o kami tanda krona. Sembeng tedeng lami buru mese. Caka lami buru barat. Kulise neka manga rigo siong, neka ngasang tungku buru. Neka ngasang apa, ringing tis na polo sos. Caka lami buru, sembeng lami buru mese. Pajung redung mbau. Wah. Ih, baru keren tuh. Piring agu apa? Piring agu gelas. Toe de caro piring agu gelas ini. Caro mangko. Caro mangko itu kan sendok. Caron hitu te galang hang, cebak na, cebak, cebak hang, agu galang. Suke inung. Galang. Cebak hang, cebak hang, suke inung. Ah, itu ya, mak piring itu. Asi gelak, asi galang ya. Itu ya galang. Cebak, cebak hang. Cebak hang agu suke inung. Sungke. Suke. Suke, suke inung. Suke, data tu'a, anu, kata ya, nyentuh waktu tete. Ya, ya, pakai suke. Ya, piring agu apa? Ya, ya, ya. Oh, suke, apa suke betul, ngasang. Pakai suke. Suke. Suke de ngasang. Suke ini. Ah, sehingga istilah hitu mepal di piring agu gelas, ya. Cebak hang. Cebak hang, suke inung. Neka caro dungka keta piring. Neka caro dungka keta piring. Boto hang lain tanas. Bangkong gak. Anu, ya, itu ngasang, caro ngasang nana. Nggitu kole sie memang anak bara wa tuka. Boto inung lain saung, ole ho'o. Boto hang lain tana, inung lain saung. Inung lain saung. Cebak hang. Oh, cebak hang, suke inung. Suke inung. Nah, turung cemol ga. Turung cemol, salang kole. Boto manga rang wake, melo saung. Tuak. Itu boto kio lah. Oh, kole tuak. Boto rang wake, melo saung one mose kaing kilo anak. Itu bangkong lah. Caro ngasang nana, caro ngasang nana. Eka keta hemong caro ngasang. Ai intina po di pegang situ acara nereha. Ngaji lan situ. Si anak, anak nereha. Ngaji lan situ. Boto manga rang wake, melo saung di sewu. Ho'o kole kutana krono. Kutana wae wake, worang tunas. Guru saya itu nggak, oleh. Temek wa, mbau eta. Wake caler ngger wa, saung bembang ngger eta. Cing ngger sili, sili, bela ngger peang. Pepeang becak, pepeang belas, sili-sili bisi, sili-sili cing. Neka rang wake se, neka ngasang melo saung. Ho'o kutana krono. Worang tunas lah. Baik. Baik, Pak. Ah. Neho rebang kali ite kasih nama. Oh, itu. Ite. Selalu itu turung penutup. Yo. Turung. Neho rebang kali ite kasih nama. Te maca le bucula. Poning kole rebang lan. Pentang lan. Oh, kole lancung lak. Ah, kona. Bang lancung lak, kona. Luar biasa.